Mari mari kom pu che, inge konpamün tüfachi radioteatro mew. Fachantü mülepaiñ Wallmapu mew. Akuy ti pewün pewenentu mu, chew ta müli piren mawida mu. Amutuy pukem, fey pewüy ti pu koyam, ti pu kulliñ ka ti pu üñüm. Fey ayüwlen ta tripayngün tañi awkantuyal engün. Kuyfi piam, kiñe chochip müna kümelkakey tañi wiweñkantun inaltu ko. Fey püle rupayki kiñe ngürü, ngüñülen, fentren antü peykelay iyael. Rakiduamiyki chumngechi tañi ngünenkafel tati chochip. Kümelealay tami wiweñkantun, piafiñ, piyki. Mari mari chochip, müna kümelkay tami wiweñkantun. Tüfachi ngürü re ngünenkanenu tañi iyatu, piyki. Mari mari ngürü, ¿chumpimi am fay püle? Pikeyu ti chochip. Re trekankantupen müten, piki ta ngürü. Müna ayünmayu tami wiweñkantun. ¿Chemu kimelelaen tami wiweñkantun? Iñche fill mapu miyawken, wiweñkantun yawafun. Topalaymi tami kimal keka. Fey ta ngürü ramtuyki. ¿Chemu topalan tañi kimal? Müte alüy tami wün, piki ti chochip. ¿Chumngechi kümelelafen tañi wün? Ñidüfmaymafeyu kom tami wün, pichin müten nülaleweafuy, pikeyu ti chochip. Ya, may, piki elualuwi ti ngürü. May, ñidüfmafeyu tami wün. Fey rupan ñidüfmaykefulu tañi wün, ti chochip püratuy wechu make, fey wiweñkantuyki ti chochip. Fey ti ngürü allkütuleweyki. Wiweñkantunge fewla ngürü, pifi ti ngürü. Fey ti ngürü fütra wirarüyki, fey wichaftuy tañi wün. Fey re kutrantun mu amutuyki. Epew mew, iñchiñ kimnieafiñ kidu tañi mapuchengen, femngechi iñchiñ kimleaiñ tañi kimchengeael, kintuael tañi mapuche kimün, tañi norchengeael, tañi rakiduam ka piwke mew, ka taiñ newenchengeael kalül mew ka püllü mew.